Asasakka nunaqqatikka. Ukiortaami oqalugiaraangama ileqqorisarpara Kommuneqarfik Sermersooq pingaarnertut eqqartortarlugu. Kommunitsinnilu illoqarfiit pingaarnersaqarfiusumi suut suliarinerivut ilisimatitsissutigisarlugit. Taamaattoq ukioq manna allatuulaaq oqalugiassaanga. Ukioq manna pingaarnertut eqqartorusuppakka nunarput tamakkerlugu unammillernartut maanna saatsinniittut. Siullertut Sermersuumi Nuummilu ineriartornerput allaqquttussaanngitsumik aamma nunatta sinnerata ineriartorneranut attuumassuteqarmat atukkatsinni pitsaasuni pitsaanngitsunilu. Aappaatut aatsaat taamak pisariaqartitsigigakku nunatta tamarmiusutut ineriartornera pillugu oqaaseqalaassallunga. Ukioq manna inuiattut ullorsiulerutta erfalasorput pisarnertut amuneqarumaarpoq. 2019-imili qullalerutsigu immikkuullareqqissaartussaassaaq ukiuni qulini namminersulersimanerput nalliuttorsiutigalugu malunnartittussaagatsigu. Ukiut taakku siuliini ukiuni 30-ni namminersornerullutik oqartussaqarluta ingerlasimavugut. Nalliuttorsiutigisarput nunaanani inuusimagaluarpat apeqqusernagu naatsorsuutigissagaluarparput inuk 40-liisoq assuarnanngitsumik aalajangiisinnaassuseqartuussasoq akiligassani nammineq akilertassagai qanigisaminullu paaqqutarinnilluartuussasoq. Ulluinnarnilu inuunermini imminut akisussaaffeqarluni inuussasoq. Ukiut 40-t nunatut angusat suunngikkaluaqaat. Namminersulersimanerpullu qiviassagutsigu ukiut qulit sivikitsuinnannguusutut oqaatigisariaqarput. Nunatut inuiaqatigiittullu ukiut 40-t manna tikillugu angusimasagut naammaginartuutippagut? Taama apererusunnarpoq. Ukiunilu qulini namminersulersimanerput qanoq angusaqarfiusimava? Angusagut annertuisassaanngillat, peqataatitsiniartarsimaneq piviusut isigissagaanni annikissimaqaaq. Tunngaviusumik inatsisitaarnissaq pillugu aamma naalagaaffeqatigiinnermiit aninissaq pillugu pingaarutilimmik suliniuteqartoqanngilaq. Ukiorpaalunngortunilu naalakkersuinikkut oqartussaaffinnik nutaanik nunatsinnut angerlaassisoqarsimanngilaq. Pissutsit ikittuinnannguit eqqaassanngikkaanni namminersorneq pillugu inatsimmiittoq imminnut akisussaaffeqarnerput pillugu eqqartuisoq angusaqarfiungaarsimanngilaq. Ukiut qulit aggersut uanga isummanni allatut ingerlariaqqiffiusariaqarsoraakka. Ukiut qulingajaat qaangiuppata ukioq 2029-mi juunip 21-anni erfalasorput amugutsigu kingumut qiviarluta eqqarsaatit makku atorivut takorloorusukkaluaqaara. Makissimavugut, anigorparput, anguarput, iluatsipparput. Immikkullu inuusuttavut taamanikkussamullu ukiut qulit qaangiuppata inuusuttortassavut nuannaarlutik inuunermut kajumittuullutik tulluusimaarlutik ima nipilimmik oqaluttut tusaarusunnaqaat. Kalaaliuvunga, Kalaallit Nunatsinni inoorusuppunga, siunissarpullu neriulluarfigaara. Allatut oqaatigalugu taamanikkussamut ullumikkut pissusiusimasut tunumut qiviassavagut nalunagu eqqortumik ilorraap tungaanut toqqaasimalluta siunniussarput toraarluarsimallugu. Inuusuttortavullu patajaatsumik toqqammavissaqartissimallutigit. Inuiattut makissimavugut ataqqinassuseqarluta inuttut nunatullu. Ukioq 2019 iserfigaarput. Namminersulernitta ukiunik qulinngortorsiorfissaat. Ukiut qulinngortut akisussaaffik angisooq nunarput sinnerlugu tigummisimavarput. Piffissanngorpoq tamatta minitaqarata akisussaaffik suliassarlu tamakkiisoq kivissallugu. Maannangaaq aallartilluta. Nammineq immitsinnut aallaavigaluta. Meerartatta atornerlunneqartarneri unitsittariaqarpagut. Nuna peqqissoq patajaatsorlu pilersinneqarsinnaanngilaq naalliunneq aliasunnerlu toqqammavigalugit. Inersimasut imigassamik ikiaroornartumillu atornerluinerat unitsittariaqarparput. Piviusut qimarratigalugit pinngitsuuisinnaajunnaarsimalluta nunamik pilersitsisinnaanngilagut. Ilinniarfinniit atuarfinniillu taamaatiinnartarneq unitsittariaqarparput. Qaammaassakinneq piginnaanikinnerlu aqqutigalugit nunamik pilersitsisinnaanngilagut. Angutit kamak nakuusernerlu atorlugit naalagaasutut imminnut isigisartut allatut pissusilersoqqusariaqalerpagut. Ilaqutariit ersiortut toqqissivissaqanngitsullu toqqammavigalugit nunamik pilersitsisinnaanngilagut. Nunatsinni qimarranneq unitsittariaqarparput, siunissaq pillugu upperinninngitsut pitsaasumillu maani inuuneqarnissamut qulartut toqqammavigalugit nunamik pilersitsisinnaanngilagut. Tamanut ammasumi oqallittariaaseq politikkertalik avissaartuutsitsisoq uatsinnullu ungasilliartortitsisoq qimattariaqarparput. Avissaartuunneq isumaqatigiinnginnissarlu piinnarlugit saqitsaannerit toqqammavigalugit nunamik pilersitsisinnaanngilagut. Politikkikkut aqutsinerlunnerit, politikkikkut imminut iluaqusersornerit, takoqqusaarutinillu allannguisinnaanngitsunik politikkilersornerit qimattariaqarpagut. Isuma aalaqqajaasoq, soqutigisat namminermuinnaq tunngasut, pissaanerlu piinnarlugit pissaaneqarusussuseq toqqammavigalugit nunamik pilersitsisinnaanngilagut. Katersuunnissaq pisariaqartipparput inuiattut ataasiusutut. Siuariartorneq, siorarsiorfik, Kommuneqarfik Sermersuumiluunniit mittarfissaq eqqartoraangakkit inuussutissarsiorneq kisiat eqqarsaatigineq ajorpara. Takornarissat hotelini unnuisartussat amerlineqarnissaat, neriniartarfinniluunniit nerisartussat ilaneqarnissaat kisiisa eqqartunngilakka. Anginermik angallatitaarniarluni biilitaarniarluniluunniit ooriuteqarnissaq kisiat eqqartunngilara. Inuttununa siuariartornissaq pigiga uagullu inuttut innuttaasutullu aningaasaliiffigineqarnissatta pisariaqassusia. Inuuneruna meerartatsinnut ernuttatsinnullu piffissaqarluarfiusussaq pigiga. Inuuneq nunarsuarmit avatangiisitsinnit immersorneqarfiusoq pisuunnguallaataasumik isumassarsisarfipput, pinngortitamit, nipilersuutinit, qalipakkanit, angalanernik. Tunniussisarnerput, avatangiisitsinnik pisuunnguallatsitsisarnerput, kimitsisarnerpullu. Tamakku aamma pivakka. Immitsinnut pilluta ilisimasaqarnerulernissarput, inuiaqatigiinnut paasinnittuulluta akuunissarput, immitsinnut akisussaaffeqarluta eqqaamiutsinnut aamma illoqarfitsinnut. Angerlarsimaffeqarnerput pivara, toqqissisimaffipput, eqqissisimaarfissarput, nukissanillu aallerfissarput. Meeqqat inuusuttullu atuarnerat ilinniarnerallu pivakka. Kingorna suliffissaqartitsilertussat. Alapernaannitsinnut ilikkarusussuseqarnitsinnullu kimitsisuusartut. Ilinniarfipput, oqallittarfipput, ineriartorfippullu. Inuttut siuariartorneq, inerikkiartornerlu pivakka. Mittarfik takinerusoq ilungersuutigigiga tusarussiuk. Umiarsualiviullu ineriartorteqqinnissaa ilungersuutigigiga tusarussiuk. Siorarsiorfiillu pillugu ilungersuuteqartunga tusarussiuk. Takornarissat amerlineqassasut, Hurtigruten inissaqartinneqassasoq. Illuliornermi elementinut fabrikki. Ilaalu ilanngullugit. Tamakku siuninniitippakka pissutigalugu sinaakkutissat aningaasaqarnikkullu toqqammavissat pisariaqarluinnartut inuttut siuariartornissamiimmata. Kommuneqarfitsinni kraanersuit takusinnaasagut tamarmik tassaniipput suliffissaqartoqarneranut takussutissatut. Kraanersuit takusinnaasasi tamarmik takussutissaapput meerartatsinnut ulluunerani paaqqinnittarfissaliortoqartoq. Inuusuttortatta atuarfissaannik sanaartortoqartoq. Utoqqartattalu najugassaannik nutaanik pilersitsiortortoqartoq. Illussanilluunniit nutaanik sanaartortoqartoq. Qanittumi aamma qernersuit maskiinallu Nuummi ulapputilertussaassapput nutaamik takinerusumik mittarfiliulertussaassallutik. Qanortoq qernersuit lastbiilit maskiinallu tamarmik eqqaasitsissutaagilik asfalti 2200 meterimik takissusilik kisimi pineqanngimmat. Sinnattut periarfissat neriuutillu aamma tassani pineqarput. Siunissarput una ilusilersoripput. Aap, asfalti 2200 meterimik takissuseqarpoq. Pingaarnerpaaq aajuna, aningaasaliinerit taakku tamatta ataatsimut siunissatsinnut eqqanaarsaarnerupput. Suliffittaarnissamut pitsaasumillu initaarnissamut aningaasaliinerupput. Meeqqerivinnut pitsaasunut, atuarfinnut pitsaanerusunut allarpassuarnullu akissaqarsinnaaqqulluta. Inuttut siuariartornerput ineriartornerpullu aningaasaqarnikkut ineriartornitsinnut ataannarani tassunga aamma ingiaqataalluinnartariaqarpoq. Naggasiutigalugu Kalaallit Nunatsinni siuttuusunut toqqaannartumik kajumissaaruteqassaanga. Inatsisartunut Naalakkersuisunullu. Patajaatsumik siuariartornissaq nunatsinni tamarmi pisariaqarpoq. Politikkikkut sulineq siuariartortitsisussaq, innuttaasunut inuiaqatigiiusunullu iluaqutaasussaq, ileqquliuteqqittariaqarparput. Siuariartorneq tamanut malunniuteqarli. Kalaallit Nunarput salliutikkissi tatigeqqittariaqalerparput. Nunatsinni atukkat pitsaasooqqullugit sulisusi, inuttut qaffassarlusi qaqerusunnerinnarmit perruamaartaarnermik partiillu soqutigisaannit uungaannaq killittartunit tamakkuninnga tamanit nunarput salliutinnerugissi. Akisussaaffeqarneq tamanut malunniuteqarli. Nunarput tamakkerlugu pisariaqartipparput demokrati politikkilu iluaqutaasussaq upperileqqissallugu. Pimoorussineq tamanut malunniuteqarli. Nunarput tamakkerluni siuttunik pisariaqartitsivoq politikkikkut suliaqarnerminni oqallinnernilu tamanut ammasuni nunatta katinngateqarnissaanik ataatsimuulernissaannillu pingaartitsisunik. Ataatsimoorneq tamanut malunniuteqarli. Sapiissuseqarnissarsi kinguneqartitsisussamillu iliuuseqarsinnaassuseqarnersi pisariaqartipparput. Ataatsimiititaliarsuit, ingerlatseriaatsit periusissiornerlu imaqanngitsoq pillugu oqallinnerup tunuani toqqorterneq pinnagu. Ilumoortuussuseq tamanut malunniuteqarli. Maanna 2019 iserfigaarput. Ukioq manna ukiuni qulini namminersulersimanerput nalliuttorsiutigisussanngorparput. Qanortoq ukioq manna pisut iluatsinngitsut nikallunganartullu kisiisa ukkallugit malunnartitsiniartoqanngikkili. Pisuusaartumik imaqanngitsumillu aamma nersorinninniaasoqanngikkili toruna. Suna tamaat ajunnginnerarlugu oqariartortumik qanorlu pisinnaatiginersuarput kisiat taakkartorlugu. Uagutsinnut kissaatigaara ukioq 2019 tassaassasoq uagut inuttut, innuttaasutut nunatullu ukiuni qulini namminersulersimanitsinnik nuannaarutiginnilluta nalliussiviusoq. Piviusorsiortumik ilumoorlutalu suliassaq siunitsinniittoq aallutilerlugu immitsinnut inuiaqatigiittullu ineriartortuaannarnissarput anguniarlugu. Taamatut oqarlunga tamassi ukiortaami qamannga pisumik pilluaqquassi.